Odi buha, baraga balu, a de kata acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Bada pa watarangu i ana pulung ni Mauri mala de kata habaya. Mauda lima langu o Mauri mula kina mamubuha ki gama nyiama. Mugata manu gama haingladu haingladu gana balia na madadi. Tamuru kuma ma ita labur ya na paai na panamu mu. Yayu ai gama mamubuha ngu parangu ya na pulung mu. Nama ioloda ma tamuru kuma. Amin. Odi buha, na pulung na parangga ta raha na ya wali na ta renungan wasiat na judul na Nali Pamalangu na i Daud. Na paita da ta kitab 2 Samuel 7 ayat 22 da na mawina na lima na. Oha ki muka mabakulu panamu, mabelaru paayungu o Mauri Allah. Dai mangu mameragu auje Mauri. Odi buha, talanga panewi kadeka na tau na madedi. Takali rang yalama na hilu na mawina. Na dedi na na tau ya. Da ienga jaku mada. Na toma tapitu, da ni tana, tawalu, da ni lauru, da paita manya ngawina, na laburna na padedi wai. Tano yala naga na ngera ni Daud. Daud ainya tamuruku, nama egi ati, mulana, bana kolong ki, bai maringu, bai malala, tamuruku na. Ainya tajara bani ngaru, ta ahu tara ngini. Bada pa bana dadi hangaji, lapa toma bana dadi hangaji. Na tau Israel na toma takapuka i panuamu bana pawa ni Daud. Na wai maringu, na wai malala, da ienga beta humana, walu nguli Mauri. I Mauri dai ngul mana ya, bana pajaju ngul duma ni Israel. Gane na braha ni Daud. Iye ya ka dina pamalangu ya Mauri. Dang ban patoma na, ta ana, ta ubuk na. Kada peku manua tu ni Mauri. Dana bijal meha meya na pengu ni Daud. Taka na patoma da, ta ana na, ta ubuk da. Kada peku manua tu ni Mauri bin. Odi buha, duta badal ina am, dai nguna papangada kina duma da da am. Ka ikung duna pa bijal da hawi. Taka ban tomang di duna. Mana pia ku di ta bijal da duma. Taka ban da na pia ku kaka, da ienga tau manu, da ienga tuha made, bata hadia da ngau da ana da, da ubuk da. Taka na ngau na marai pawilungu, iye ka dika na pulung ni Mauri. Iye ya ka na papangada da, na papangada pakalu da, bata woja pangada ngu da ana da, da ubuk da. Ngera na na manua tu de Mauri. Mala kata patakanya na huru, na pata na makalungu, duma da, bada pakerungu, da ana da, da ubuk da. Toma mema neka, bata woja muruku, na madai ngu wili. Iye ka dika, na wai maringu, wai malala, duma da duda, walung limau. Na dangu da buha, na malumu na, bana woja ngau da ana. Daga ki danga manduna. Taka aptoma ki babula na, bawoja ngau mapawilungu, ngera na, na huru na pata, na makalungu, na mamanua tu i Mauri. Iye meka na matarungu bada haga da, na muruku ta pinta. Na mlali binu huru pata mabiha bada tingiha, ta huru pata dampadenu ta haga ni Mauri. Na dangu da buha na makanau danga na, mula na bada de mana binu ngau ta karaha. Atoma ki duta bata nauda. Na dangu na mabinu ngau na madedi, tak da japu. Tak na pulung ni Mauri, iye meka na mdam japu. Iye meka na mapalupa. Mala de kata pamalangu ni Mauri. Ka da peku pakere i Allah, da ana da, da ubuk da. Amin. Mala de kata habaya. O Mauri la labur ya na paai na panamu mu. Tulu gama ka madai tau rara ma pewi'i ma. Bainya na ati na mabinu ati lima lama. Mata ka manamat manu ya na paupu mu auje Mauri tamuru kuma. Yeka dia ka ka mapeku dadi tada. Ba ma manua tu manu ku o Mauri. Amin. Udan buha de nau na na pulung na parangga terane ya, na mi kata like, subscribe, kata bae, uda da, uda da.